Ju ju bebonlok, asa gorong tumi bekkun gom ago. Bebonlok, icche video bot mui tomare ekkan interview degem. Sigon gurinei, sedok uri muri dangor interview noi, casual interview, thik age? Karon agediyo mui sik guri interview liyongoi, jiyot jui peng siyot mane hokkani hoda pijor uchong, siyane ama Chakmatte amatte interview mui sik guri liyong. Te ei polabo do mui besa noi, tin ser jonore dakkong, siyottun di tin jone eno aron, te adi especially Dangu, tatte Chakmatte bahut busy elo, tare mui daksong, tare bada no pang, te no eje, eno are, due to some reasons, aro ekjon mane singer ore dakkong, teyo mane somoy no pai. Anyway, tar poredi mui dijon bana lak piyong, ikko olode Dangubi Jini Chakma, aro Tibire guro ekko, Dangu Sunrise Reang, thik age? Tara dijonore mui lak piyong, jiyot nahi Dangubi Tuina Chakmare mui interview long, e se jaganot tarare lak piyong. Se icche mui e video bot mui bego first-e tomare hokkan hoda je pijor uchong, Dangubi Jinittun, se video clip mui tomare degem. Tar poredi aro mui next video bot joya, mane hi hoide, ekka Chakma hoda diyo hom aro Hindi diyo hom, Hindi diyo hori hoda karon se Tibire guro no san, Sunrise Reang, Sunrise Reang no, sorry, Sunrise Debbarma. Te tare ikko video dim. Te anyway, e interview video bo jani tumi gom pade last-e, te tomare hujuli gurim, ekkena like, comment, share guri diba. Te aja gorong tumi mane gom peba. Aro e agediyo mui balukko mane mui hi hoide interview video baneyong, se video tumi no sode jani, siyeno tumi sei pariba. Siyeno tomare mui hujuli gurim. Te ju ju bebonlok, ei kuno mo loge age Dangubi Jini. Te balok, balok din poredi mane mui tare icche lagot piyong mane tomar loi hokkani pijor guribar. Te Dangubi, tore welcome ei channel-ot. Thank you, patro turu. Te henjan agoj tui? Mui do gom agong, ar mui onek mane honored feel gorongor je mui ei channel-ot icchong, ar da more iyot invite gocche. Te tui Chakma gan gade goi gom paj, mane gan gade gom paj na acting gotte bej gom paj tui? Mor do acting gotte bej gom lage, karon bili hi honne, gan gade onek hosto, sen aro hi honne, mane surun thana lage, hintu acting gorle do bana hi honne expression dena oi, sene. Hintu acting gotte se do hosto na, bahut practice gora pore, najo ganon especially practice gora pore. Ei, seniyo hosto. Hodok din practice guri paj tui? Maximum di tin din. Maximum di tin din. Onek somoy do iyan oi je mane hi honne puro mane jedinne shooting, ei sedinne mane hi honne 10-15 minute bidire hi honne tor complete gora puribo, ei sedinne. Jemon ki Jaro Hada ono sen mane hi honne sot, sen ono ami rehearsal no guri noi. Te hi honne sen ekkore mane sedinno doi, jedinne shooting, ei sedinno doi. Te Jaro Hada gano to sangadik gurinei dol oye. Bebonlok tumi jani no sode oi sibe sei pariba, ei video description-ot Jaro Hada gano plus Rebeng, se dibe gan tar sangadik gurinei hi diyon najo gan. Te se bare aro Tibire gano balok gocche te. Te Chakma gano bej gom lage na Tibire gano gom lage botte se? Mui do ekke sen choose guri no parim noi, sen mane mui ekke judge guri no parim. Motte mor donogan gom, hintu mor mone hoide ai, mane Khaoburu gurile aro bej mane ekka sinon manuje hi do. Accha, na, Chakmayo sinon, Chakmayo sinon. Hintu Khaoburu bej tara sane, karon tara reels, reels bej banan, sona tiji guri sinon ya. Ar Tripura Khaoburu bej solo. Ta tui jidukko mane gan gocchos tui, Chakma ok ba mane Khaoburu gan ok, Tibire gan ok, to mane hon gan no tor bej favorite? Mor olode Mon Milebong ar Jaro Hada favorite. Mane dogan ole Elena Production. Are, thik age, thik age. Te Khaoburuttun hon gan no? Khaoburuttun Bawa. Bawa. Se je thagan. Te kunu besat soman alo karone restaurant agi do, te kan to mane se mo channel-o fans, mane jigun audience agon, to fans, tarare hi message dibar saj ekkana dibe, shortly. Te purore patro turu, tumi more support goro, hini mo iyot icchung, ittu jong icchung, te tumi aro more support guri jo. Thank you.